Salam tamang-tamang, salam api manyala. Beta Eko Saputra Poceratu, beta penyair. Penyair. Ya, dari Pulau Seram, dari Maluku. Oke, Kaka. Pertanyaan pertama, tempat yang paling berkesan atau paling Kaka suka di Kota Ambon itu apa sih? Tempatnya? Tempat yang paling beta suka di Kota Ambon itu, dolo yang biasa beta pigi itu Di mana? sebenarnya Mardika. Mardika. Sebenarnya Mardika. Kenapa Mardika menjadi tempat yang paling suka beta pigi? Beta waktu dari setiap pulang sekolah harus ke Mardika dulu, kayak gitu. Mardika itu sebenarnya kasi kontribusi banyak untuk beta punya karya-karya juga. Pernah beta bikin salah satu konten puisi tentang stop tumpah sopi, itu juga salah satu tempat beta ambil di Mardika. Karena kalo mo lihat Ambon secara lengkap, itu sebenarnya tinggal pigi di Mardika. Di Mardika itu kompleks lah. Semua masalah ada, semua persoalan hidup ada, semua dinamika kehidupan masyarakat Ambon hampir ada di situ. Kayak gitu. Ya, katong mo temukan orang dengan standar hidup bagaimanapun ada di situ, status sosial apa pun ada di situ, orang dengan berbagai karakter ada di situ, semua kehidupan berputar di situ lah. Jadi itu menurut beta, salah satu tempat yang beta senangi kalau harus pergi ya di situ. Beta orangnya jarang kaya macam ke pantai-pantai, tempat wisata itu memang jarang. Jadi kalo diajak, beta tamang-tamang pasti tau, beta pasti jarang keluar. Oke, pertanyaan kedua, makanan khas daerah mana yang paling Kaka suka? Khusus Kota Ambon sih. Makanan khas daerah Kota Ambon? Makanan e. Beta juga, kalo makanan, beta sukanya ikan kuah kuning. Ikan kuah kuning sama papeda. Di Kota Ambon juga, mo beta makan di Amahusu, beta makan di sodara-sodara muslim juga, ya ada, kaya gitu. Jadi, itu makanan yang paling beta suka sih, papeda, ikang kuah kuning, colo-colo, ikang bakar, seng ada lawang lah. Itu sudah. Oke, pertanyaan ketiga, oleh-oleh apa sih yang Kaka rekomendasikan untuk dibawa pulang dari Kota Ambon? Oleh-oleh yang beta rekomendasikan, kalo ke Maluku, ke Ambon, sorry, ke Ambon itu harus bawa pulang sagu lah. Sagu. Olahan sagu dalam berbagai macam. Mau itu sagu bakar, sagu gula, sagu tumbu. Itu nomor satu menurut beta, karena kan sekarang orang sudah mulai mengganti sagu dengan roti. Anak-anak sekarang ada yang sudah sarapan pagi, orang bilang minum teh pagi tuh deng apa, susu sama sereal, kayak gitu. Wis, sadis skali, ada yang roti keju kayak gitu-gitu. Nah, katong itu punya makanan, ya, sagu. Dan olahan-olahan lokal itu yang harus, kenapa harus katong makan? Katong makan untuk katong menambah pendapatan ekonomi katong punya orang-orang sendiri. Itu membantu dong pung ekonomi meningkat, dong bisa olah lagi sagu itu, punya bungkusan yang lebih menarik, packaging yang lebih oke, dan itu akan meningkatkan ekonomi kreatif di sini. Itu yang paling penting sebenarnya. Oh, oke, Kaka. Pertanyaan selanjutnya, kalau Kaka dapa kasi 500.000, Kaka mo pi di mana atau mo biking apa di Kota Ambon? Tapi di Kota Ambon saja? Nah. 500.000 di Kota Ambon kayaknya satu kali turung habis. Kalau beta dikasih 500.000, beta pasti akan, bisa jawab lebih dari satu? Boleh. Oke. Beta pasti pertama kalau beta dapa 500.000, beta pasti akan bikin kegiatan. Beta pasti akan bikin show-show kecil-kecil, undang teman-teman samua, katong baca puisi sama-sama. Mau panggil teman-teman musik juga boleh, teman-teman yang lain juga boleh. Intinya sediakan panggung, karena ruang-ruang seperti itu tuh tidak banyak di Ambon, gitu. Nah, bersyukur sekarang ada teman-teman yang punya kafe yang bisa kasih katong untuk ruang-ruang itu. Nah, ruang itu, panggung itu, apresiasi itu dibutuhkan. Jadi kalau beta ada 500.000, beta mau bikin itu. Yang kedua, kalau beta dapa 500.000, beta mau cetak buku. Niat tambahlah untuk cetak buku. Dan sekarang kan kalau teman-teman mau cetak buku di penerbit-penerbit yang indie, paling standarnya itu kayak 1.500.000 tuh untuk uang pendaftaran. Nah, itu bisa. Jadi mungkin beta pake untuk itu. Kenapa untuk cetak buku? Saat ini juga, Maluku masih membutuhkan banyak penulis. Sebab itu, mencetak buku juga merupakan karya dan sudah cukup orang luar yang menulis banyak tentang Maluku hari ini. Katong yang harus menulis tentang katong sandiri, tentang Ambon juga, seperti itu. Jadi, ya, paling itulah 500.000. Pertanyaan terakhir, kesan par Kaka sandiri, apa sih Kota Ambon? Kota Ambon e, Ambon ini samua ada sih. Menurut beta Kota Ambon ini, ya, kota melawan e, kota kapala batu e. Tapi dalam makna yang positif, beta mau bilang, anak-anak pung perjuangan itu betul-betul kapala batu. Anak-anak suka melawan, tapi dalam perlawanan-perlawanan kapala batu itu, ada hal-hal yang manis di dalamnya. Bahwa di kota ini, katong masih lihat banyak orang yang punya jiwa kasih. Katong bisa makan di sodara pung rumah. Di orang yang katong seng kanal, tapi katong bisa datang makan, minum teh di situ. Dong dapa katong di jalan, dong bisa tolong katong pung susah. Dari hal-hal kecil kaya macam lewat, lampu sen manyala, dong bisa kasi inga. Itu tuh seng samua bisa terjadi di kota-kota lain. Mungkin katong pung standar dong kasi inga. Terus, apa namanya, ya dari hal-hal kecil itulah, katong biking salah, orang tua-tua di jalang yang seng kanal katong bisa tagor. Kota ini masih punya banyak hal yang manis, masih ada kebudayaannya. Beta rasa itulah kapala batu dalam hal yang berjuang, melawan dalam hal yang baik, yang positif. Dan itu yang beta suka dari Ambon, karna di sini katong seng boleh manja. Katong harus betul-betul berjuang keras setiap hari. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.